Byen bonjou, byen bonjou, oben bonswa, sé silon moman-la kè zòt ka pran lèson-lasa. Jean-Pierre èvè zòt, an jòdi lendi 29 aout 2022. Fòs é kouraj pou tout moun, paskè nou sav ayen pa fasil si latè-lasa. Pou séla ki an krézé-la, pou séla ki an chodyè-la, tini on travay ki ka fèt pou zòt. É a pa pou malè a zòt, sé pou rapwoché zòt dè Bondyé. Bon fòs é kouraj donk pou tout moun, tchenbé rèd, pa moli. Bondyé la, Bondyé bon, Bondyé ka soutyenn zòt. Alòs, tit a jòdi lendi sé Entèsédé pou gras-la. An ka fè zòt sonjé paragraf maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou: Séla ki dous la ké a dou manman, paskè yo ké érityé latè. Ou ka twouvé sa adan Matyé 5, vèsé 5, vèsyon Louis Segond la. Mé avan tout, nou ka priyé Papa. Papa, mèsi, mèsi pou nouvo lèson-lasa. Mèsi dè ouvè entèlijans an nou é dè fè nou konprann. Pou sèten, sé on nouvo lèson, on pasaj ou on istwa kè yo pa konnèt menm. Pou dòt, sé on nouriti anplis, paskè ou toujou ni on biten a woutyenn, gwo kon piti. Mé yo ké woté on biten é a pa ayen kè yo ké woté. A tou lé kou, si ou byen dispozé lè ou ka li pawòl-la, ou pé pa pa woté on biten, menm on biten adan pawòl-la. É an asiré pa pétèt kè sé plis ki on biten kè ou ka woutyenn adan pawòl-la. Mèsi dè kléré nou tout. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Yo ka mandé nou, é an ké mandé zòt, li Ègzòd 32, vèsé 1 a 14, é a la fen, mandé zòt ki wòl Moyiz ka jwé adan pasaj-lasa. Ki wòl a Moyiz adan pasaj-lasa? Alòs, an ké ba zòt sa Ègzòd 32, vèsé 1 a 14 ka di, pou pèmèt zòt, zòt menm, kon yo di, dè ay chèché, ay fouyé adan pawòl-la. Alòs, Moyiz té anlè mon Sinayi la èvè Bondyé, é pèp-la twouvé kè Moyiz ka tadé pou désann. I ka pran twòp tan. É yo sanblé alantou a Aawon é yo ka di: Annou ay, annou fè nou dé bondyé ki ké maché douvan an nou, paskè Moyiz a'w lasa, anfen, Moyiz, nonm-la ki fè nou sòti Éjip la, nou pa sav ka ki rivé'y. Èskè yo kwè kè i mò? An pé pa di'w. É sé alantou a Aawon pèp-lasa touné'y, é si byen kè yo pran tout zanno an lò kè yo té ni an zòrèy a yo, ta sé fanm-la, ta sé timoun-la, ta sé ti gason-la, é yo fè tousa fonn, é ka yo fè épi? Yo fè on ti bèf an lò. É lè sa fèt, pèp-la di: Izrayèl, mi sé ti bondyé a'w la ki fè'w sòti Éjipt. Yo fè menm on lotèl é lè landèmen maten, yo prévwa fè lafèt. Apré kè yo fè olokòs é sakrifis. An moman-lasa, Létènèl di Moyiz, paskè Létènèl konnèt tout biten, i di: Alé, désann. Annéfè, pèp a'w lasa, sala kè ou fè sòti dè Léjip, i kowonp li. A, sèlman, yo pran chimen dékoupé vit menm, wi. Yo fè on ti bèf an lò, yo pwostèné douvan li, yo fè dé sakrifis, yo di: Izrayèl, mi sé bondyé a'w la ki fè'w sòti Éjip. Awè, kou a pèp-lasa i rèd menm, kou a'y rèd, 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 rèd. I mérité kasé kou a'y menm. É wi, sé sa Létènèl di an gwo, paskè i vin an kòlè menm, i di i ké fè yo disparèt. É i ké fè dè Moyiz on gran nasyon. Mé sa ki pi bèl la, sé kè Moyiz plédé pou pèp a'y lasa. I plédé vè Létènèl pou pèp a'y lasa. I di: Mé an pa konprann vou, ou fè yo sòti Léjip èvè pwisans, èvè fòs, é douvan sé Éjipsyen-la, ka yo ké di? Sé pou malè a yo kè ou fè yo sòti dè péyi-la, pou tchwé yo anlè sé montangn-lasa, pou èkstèminé yo dè latè-la. Mé non, Létènèl, ou pé pa fè sa, en non, en non, lésé lidé-lasa tonbé. Sonjé, mé sonjé Abraam, Izaak é Izrayèl, sèvitè a'w, é ou jiré kè ou ké ba yo on désandans kè ou pé menm pé konté, kon sé zétwal-la ki an syèl-la, en. É wi, yo ké posédé péyi-la pou toujou. Mé si ou tchwé yo, mé sa pé ké fèt ankò, sa pé ké fèt. É sé konsa kè Bondyé rénonsé a fè yo mal, a èkstèminé yo. É wi, pou fè kout, sé sa pasaj a Ègzòd 32, vèsé 1 a 14, ka di. An ka mandé zòt li'y trankilman an kaz a zòt. Apré adorasyon a ti bèf an lò la, Bondyé désidé kè pèp-la alé two lwen menm, yo ay two lwen. É i di kè i ké èkstèminé yo, i ké èkstèminé pèp-la, é i ké fè dè Moyiz on gran nasyon. Mé plito kè dè aksèpté sa kè Bondyé ka ofè-y la, Moyiz plédé pou kè Bondyé manifèsté gras a-y pou pèp-la. É Bondyé vin pli dous. Ègzòd 32, vèsé 1 a 14, ka fè sòti dé kèsyon ki enpòtan. Prèmyé-la, sé kè pwopozisyon a Bondyé dè détwi pèp rèbèl-lasa é dè béni Moyiz, sété on tès pou dènyé-lasa. Sété on tès pou Moyiz. Bondyé té vé kè Moyiz manifèsté menm kantité konpasyon kè li i té manifèsté pou pèp-lasa ki pa té ka arèsté pa kouté. Wi, onlo fwa, pèp-la fè sa kè Bondyé pa di-y fè, yo pa té ka kouté. É Moyiz, donk, i réyisi tès-lasa, i pasé, nou té pé di, o la men. Kon Jézi, i plédé pou mizérikòd-la an favè a sé péchè-la. Épizòd-lasa ka montré nou on biten ki enpòtan menm. Dè pafwa, Bondyé ka pèmèt nou dè kenbé tèt douvan opozisyon. I pé pèmèt kè nou ka twouvé nou adan on krézè pou kè li, nou, é linivè ki ka gadé, vwè ki grandè a konpasyon kè nou tini pou séla ki pèd. Alòs, on kèsyon, a ki sé rézon-la kè Moyiz bay la pou mandé Sényè-la dè pa détwi Izrayèl? Sé dézyèm kèsyon-la. Pasaj-lasa ka montré kè opozisyon-la é lèfèt dè nè pa kouté, sé on hélé pou manifèsté gras-la. É wi, gras-la i nésésè lè ou vwè pèp-la, lè ou vwè sé moun-la ka mérité mwens. Mé lè ou vwè kè yo ka mérité mwens, sé osi moman-lasa kè nou, nou osi, nou mwens anvi dè ofè gras-lasa. Menm lè ou vwè sè a Moyiz, Miryam, té ka kritiké-y, i hélé Sényè-la dè géri dè lèp-la kè i té trapé la, ou ka twouvé sa dan Nonm 12. Lè ou vwè Bondyé té an kòlè kont Koré é sé disip a-y la, é mennasé dè détwi yo tout, Moyiz plaké vizaj a-y atè-la pou plédé pou vi a yo. Lè landèmen, lè ou vwè Izrayèl mété ka plenn li kont Moyiz pou mò a sé rèbèl-la, é kè Bondyé mennasé dè détwi yo tout ankò on fwa, Moyiz la osi plaké vizaj a-y atè-la é ègzòté Aawon dè fè on èkspyasyon rapid menm é an favè a yo. Ou ka twouvé sa dan Nonm 16. Épi dousè é bon kè, é alòs kè i té ka pasé adan krézé-la, Moyiz chèché gras-la an favè a séla ki pa té ka mérité-y la. Sonjé sé moun-la ki alantou a zòt, ki, dapré zòt, mérité mwens gras-la. Kijan zòt pé zòt twouvé zòt sé on révélasyon dè gras a Bondyé pou yo, évè on dousè é on imilité ki pa ka chèché pon entérè? Mi sé évè kèsyon-lasa kè nou ka bout lèson a jòdi lendi 29 aou 2022, é nou kay priyé Papa. Papa, mèsi, mèsi, an konprann kè gras-la nou pon yonn pa mérité-y. Ki sé mwen, ki sé moun-la ki akoté an mwen, ki nenpòt ki moun-la, nou pon yonn pa mérité-y. É a pa pou otan kè nou, nou pé pa mandé gras pou sala ki akoté an nou. Sé sa pou nou fè. É ou ja di nou sa, kè nou twouvé nou ka imité-w, ou fè nou gras, fò nou fè osi lézòt gras. É wi, tout biten sé gras, é sa ka fè an sonjé pastè Alfonso, on bèl ti dévlòpman i té fè si sa, tou sé gras, tout biten sé gras. Nou ki krétyen, fò nou antré adan dimansyon-lasa. Dimansyon-lasa ki sé an mannyè dè viv, é pou onlo, sé ké an nouvo mannyè dè viv. Kon ou fè nou gras, sé kon pou nou fè gras. Kon ou padonné nou, sé kon pou nou padonné osi. Papa, mèsi pou gras a-w ki ka montré nou kè gras-la nou dwèt èt manifèsté nou osi. Kè nou twouvé nou ranpli dè lèspri dè gras é dè lanmou a-w lasa. Pétèt kè touléjou ou ka tèsté nou pou vwè èskè nou ka aji épi gras. Ou di adan lèson-la, gras-la é nésésè pou sé moun-la ki ka mérité-y mwens la. É sé moun-la ki ka mérité-y mwens lasa, sé an moman-lasa kè nou osi, nou mwens anvi dè ofè yo gras-lasa. Kè sa fè nou réfléchi onlo, mé onlo menm. Antouka, jòdi-la, gras a vou, sa dwèt èt antré adan zòrèy é pa sòti lòt koté-la. Mèsi anpil, Papa, pou tou sa kè ou ka aprann nou. An priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.